Kei. Atanoh liata, kha video kha a hmô khai. MDF no a râh rai mo vo, a râh rai mo vo. Atanoh liata mia hmô vei chi, mia hmô thei vei nama tah nama video hmô he. Mara châ pho a thi va. Lei châ pho a thi va. Nama kô su to ta a thi to a thi na phei te ve. Video a sai ta za la. A pasô ra nama pachâ. Ni ra nama pachâ. Hi ho MDF no, nama va hi ta. Châ pho me kei do ama kha li na hluh pi aw le he. Kei me, kei me Mara ta Mara liata. Bi ama ri khei li na vo ta. Ama palôh pu phu na he, ama ri khei li na hluh pi aw le he. Zepi me le ama pala le, ama pala khei li na hluh pi aw le he. Mara râh chô liata va, internet la a ni va. Facebook a ni mai ko. Atanoh hi a bi hi za nge thi. Mara râh che zi che zi ne, mia tho khai e, Mara râh châ ta rai a che a tong la po no. A tong no châ pho MDF no. Châ pho, a thi te châ pho a pasô ro vo ta, châ pho se a ni re va rai kei nama chai nama pan hei ma. Cha khi mai ko cha MDF la tho khai e cha ta, a tho kha no cha te chu na. A tho kha no. He MDF no ko a khao e ta, he ta, pawpi ta ma ru ta le pa ngi i chi. Pawpi ta pi i chi. A tlam bi ta cha ri i chi. Atanoh liata mai te ve. Mara châ pho a châ sy va, châ pho pho ta te ni a chi va. Rai kei lam cha le kha. Kha a ni la te video kha vo mai khu, nama khei kei. Ama video ama post ko. Cha chô le cha ta, a khei va nama aw khei cha. Na sing ko te ve. Na châ, message cha ta nama phu. Hi la le ta. Râh che la le ta aw no, MDF no, nama khei kei cha la sa na tu. Eima châ vo. Video ama pi aw. Eima pa phu aw. Kham bi mam re. Nama rai ko no kham bi mam re. Cha ko ta pa zo ta. A khei va nama na he si. Cha Mara râh chô liata, Mara râh chô liata, aw va Mara pho mai ko. Mara châ pho cha ta ma, rai ama se ma, Mara châ pho, riu no na vo ta, nei pe pa cha riu no ta, a phi khe lai re kei ma ma cha. Mara châ pho nge, zepi nge chia chi chi. Nge chia chi chi. Khazia a pahno lei no ma ta. Khazia a pahno lei no ma ta hi aw bi re ve. Ama sani na tai ta bi re ve. Châ pho pho, châ pho se a pasô ta, ni a pachâ va no, rai kei bu ngam cha to he. Ta ho cha khata, khata ma. Châ pho na me nama kha. Châ pho me nama kha. Na pa le ta, a li a lo, thei ko ra ko khata me, phe na khe, kha, cha bi na ri khata. A thu thu ba nai to che, khe, Pharisi tu chi, nama to a phe chi. Tu te ve. Ni ran hi vi cha ko. Mi thi hi vi cha ko. Ni a ta de re cha ta Pharisi tu te ve. Nama rai ko no chau te ve. Tu kha la te ve na tu te ve, nama tu. Cha le cha ta a thu na thli cha i cha ta, a cha na zo thli na ma cha ve nge the. Khazia le ta, nama dai ti nama pi khai. Cha nama pi mai ko cha khazia ta, a thai, a thi va, uan ta ria cha ma. Khazia ta a khei va, nama he va va khazia ta a cha pa te mi ma cha ma. Châ pho se zo, a pasô ta ni a khei va no, a pachâ va no. Cha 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 khazia tu me nama khu ma, châ pho me chau chau he, a lian ta lo me zo na khu ma. Pa cha te, Mara râh ko, Mara râh cha ta, rai ne she, Mara râh a du che, ki ne cha e. Ei de la no lai, cha no no, cha po no, ei de le ta khia se no. Nama che po no, nama no ta nama pu, nama tu te, nama tu po no. Châ pho pho ni a pachâ ro nama cha le he. Cha cha pan hai li te, he ta mai cha chu me le nama se. Pharisi tu le nama ko pa chu khu hi. Nama no tao no, nama châpa no ta, châ pho sy a ni khei va châ pho nama châ lei kha. Châ châ ma Pharisi nama tao khi lai rei. Châ lei châ ma, châ lei châ ma, râh lei ko sy chi, thu tlai ne, thu tlai ne, na râh pachâ tia dai thei ba ne. Na râh pachâ dai thei ba ne. Lei châ ko sy chi, a râh châ pachâ bu he. A râh châ ma pachâ bu o. Châ pho ni ni, châ pho a thi chi va, châ pho sy ni khei na tai châ ma râh châ pachâ o. Pachâ tei ve. Pachâ tu tei ve. Pharisi ama tao na lei he, ei dei Mara, a hlu ve nama châ. Châ, ei dei Mara ta, a vaw pathlu khi châ ta, revolution ama tao khi ne, ti ei châ ta. Nama tao khi châ ma lo, nama tao khi o. Lei nama sy va li khei châ, na ama rai ku no ma thi khai o, ni ro ko vi, bo ro ko vi. Lei lai pi lei ta, dao ka ta, pao hru hli pangawh, pha ma lei va. Ama he lai. Ama ni ro ko vi, Pharisi tao khi tei ve, bu tei ve. Phi na zo, nama ta thi ka châ lei va thi a zu tei ve. Bu tei ve. Mithi zo hi vi khao, mithi zo ka, ama ei tu ta ma châ lei thi na ro ta, mithi ta khao zo pho, châ ta, Pharisee tao khi tei ve. Nama tao khi ka nama pa ne châ tei vi na, tao khi tei ve. Ama ne nama ta ka tao khi tei ve. Atanoh lei ta ama va lei ta, châ pho sy ni khei na tai ta, revolution ama tao hi. Châ châ video lo nama hmô khai khao. Video lei ta hi hi. A thei no cham ri pathli tla ve. A phei chim va ta, a ri va châ ve. A mu chim va ta, a ri va châ ve. Mara mei ama pathipalôh hi o, a o hi la ki châ khei va. A hao pu, a hao pu tei va na. Châ va châ ta Mara CDF no zo, a ra rei. MDF no he ama tao va hi. MDF no ta he ama tao va hi. Keimo cha ta, phei na va ta, nei va na mia pi va, châ lo sy. MDF no ho ta châ lei pi. Châ pho ta ma ne khi no ta pali pachâ va ma, CDF Mara châ lei pi. Amei cha pali pachâ va ma cha thi. Lei tla mai ko mai tei ve, MDF no ama pali ama pachâ va, ama pachâ khai hi. Keimo CDF Mara, Mara rei che ma ho. Châ pho cha ta, rai ama se to cho, châ pho he ka te ma ama kha fe thi so, ama pa bei se thi so. Amei ama thi la cha ki thi he te rai ka, a tleu la ma cha lei he. Châ va châ ta, amei MDF no he ama tao ho ta ma, bi chi zo. Châ pho a hu lei ta ru na na pi pi lai, sy pa fu na ve pi lai lei pi. Ama policy cha ama policy na ama phi o. Rei ka policy cha rei ka policy ta phi so. Châ he la, bi phe li vo ta hmei chi li va, hmei chi va ma, pa hlo tla mo lei pi, tu tla mo lei pi. A vo tlo ne ta to ko ki cha. King ama chia chho lei ta. Che ki ama bek zo che ki ama tu o. Phei phei li ama phu ma, bo zo ama phu ma, phei phei li ama phu ma, ama che o. Kha kha rei ka ama cha, ama cha te pe lo ta. Thu ka va kha te hi ta tho va cha kho, tu vo ama pi. Anei cha te te pe lo vo a ba ta. Phei a phei li va kha, lo, ama phu ka cha ma lo vo. Pham pa thlo, video ma za yo. Video ta ma tle ka ama te te cha. Pham ha zo ama phu ka cha ki mei rei ka no lo lo de ama pi. Ama li thu vo. Hmei kha, hmei kha ama khei, ama khei nei to ta, cha lei vo a pa ta, ama pa phu se khu o. Cha cha la, o amei cha, amei cha, ama phu chi ne, cha cha ne, ama hmei te mia chi i ne, ama hmei te ne mia chi, che ki te mia to, te mia pe fis ke ama to. Khei thi ta, rei ka ama cha, ama cha ama pi cha ta ta. Hei, hmei ama be zo pa chi pa cha lai va, ta ka zo lu lai va. Chan hu zo va le lai va, khaini zo va le lai va, sada zo va le va lai va, a lu zo, a sa zo, kopi zo va le lai va, pha vi chi, pha tla ama pi. Che ki ama to to cha, ama to nei to ho ta, ama hmei kha ma ru le, ama hmei kha ma kai le, ru le to ka ta, hmei kha ama hmei va khu o. Cha cha cha, cha lei vo a ba ta, ama nge tla te len ta, ama lu te le ta, ama pa phu so. Direct ta ama cha che ne to ve chi, ta ta ki cha ri kho. Ano po u ta no ta, na hmei nge chi ta cha che ti bi la, nge chi ta cha che bi la nom to. Ama khei khei le ta che nge the, cha bi cha, a thlu a ta ta, bi cha ri then ti ri na cha cha. Chavâta cha hawh bie cha Mara reih thei tu ra Mara cha. Chavâta cha keimo reih, keimo CDF Mara zy a châ mai kaw. Phei phei li vaw an ta, phei chi ma ta le ta ma tlei tlei mo le pi. A mei haw ta ma ta. Chau phaw sa ni khei na vaw haw tai ta, pathipalôh ma hni le i chi. Bie chi ma ri le pi. Chau phaw chau le ta ru na ma pi le pi. Mara reih sa haw. MDF na mei ama tu va na, phei ama tu va hi ta keimo phei mia chei bie he la. Nei va na mia pi bie se. A mei cha cha ta kaw, a vaw ri ta kaw. A mei cha chau phaw a thi chi va, sa a za la ta a pa su ra va, ta va bie ama ri kha, nama thi kha, video zy ta vaw pie khai ta. Video ta vaw pala khai ta. Ama pa ta le ta khia sa no. MDF la thu kha no. MDF le ta support sa na pi na va kho, a ta nei kha bie ma nama thi. Kha dym hei ta ma ma cha. Na phaw ta cha kho, na no ta cha kho, na pu va cha kho, na tu pu va cha kho, na khi a cha kho, na che pu ta cha kho, na no ta cha kho. Pachâ tei. Kha chau phaw bo ta, ra ta mei phei cha ta rai thei ta kho. Chau phaw na sa ni khei va. Ra thei au no la pachâ tei ve. Nama reih kaw na pachu ba vi cha ma. Thei ni an am pi na le cho cha ma thei ni am pi. Cha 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 ma o na nei va na ma ta sa. Cha haw cha ta ma cha se le ta. Security yo thei nei, thei zara yo thei nei ya. Na ma ta sa. Nama reih ka ma pi ma pan da mei tei ve. Kha ra va ta na Facebook na, na kho khu. Kha va ta na video na delete khu. Na delete ro ta ma hau khai ta kho. Ma lu khai ta kho. A thei no cha. Ri tla ro ve. Ki cha palôh pa phung va ta ri va cha. A palôh pa phung va ta cha. Mara phaw zy cha haw ma aw lai cha pachâ tei ve. Mara phaw zy cha haw pathipalôh ma hni. Chau phaw phaw ni khei na va tai ta pathipalôh ma hni. Cha haw cha revolution ma to va. Cha cha ma Mara phaw, Mara khi a cha va. Nei tlei la ta Mara phaw cha va. Cha cha ma sponsor cha na pi. Cha cha ma na di cha kai. Cha cha ma online le ta khi cha na Mara ra che. Na va ta. Mara ra pa cha dai ta ba ne na ta. Mara ra cha mei ke, mei hu ba re ne ta. A phe chi, phe vi ta na phe. Mei a dei li vo ta, mei chi le ta, a phim po ta, pung ho ka cha, ka ti ne ma sponsor pi ro za ve, ka ti ne ma de kha ro za ve, a de cha ka ro za ve, mei ho ro za ve, phau ra siam tua tu khi li ro va la cha. Ra ta mei phi cha ta ra, na se khe vo an ta, ko na pa cha mei sia cha ke cha, kha ho ma, mei dei le ta phi ta, kha ho hi ma, ze pi la le ta ma khi khan, ze pi la le ta kha ho ma phi ta khan, na mei ra cha. Cha nai ta ve no ta, khoi ta lu lu am teng la he, ki mei zong ma cha le pi. Chau phaw thei no ta ma ta, khoi lu mia ta le e. Cha se pa cha te ve. Nei tlei la no, kha la no, au no, Mara no. Ta ka khei va ta revolution tu kha va. Ta ka khei va ta thla ko sa kha va. Ta ka khei va ta phau ra si vo, phau ra si la vo pa thlu kha va. Ta ka khei va ta revolution tu khe cha. Ta ka a mia pi thi li la ti ta. A ma tlu o. Am pa lo ria thi ku, am va sa ku o. Ta ka va ta revolution tu khe cha. Ta ka va ta thla ma sa lai khe cha. Ta ka mia pi thi li nei ta. A pa thlu khe pi. Cha cha cha, khei chô le ta, chô la le ta, revolution tu khi na vo an ta, Mara ra ei di khi na pathipalôh, pa pho na vo pathipalôh, cha le ta, ta ka khei va ta, revolution tu la cha. Ta ka khei va ta, a di cha ka cha kho va la cha. Tah tah tah, ta kha a châ pi thi lei nei kha ta, a châ pi thi lei to, na palôh bu pha na phi phai ku yo. Tah tah, ama bu châ bi. Ama bu lei ta di khi bu châ bi. Ama bu lei ta di khi cha, a ta kha zo cha ro. Khazia ta lei su thai na von to, u pha na ba mia, na pi vi hi, a mai phian ta ra cha ta ama ho to ba, pathipalôh na hi di khe cha. Kha ti nei ta ma ta. Kha ti nei ta ma phi patlô thia ba chi. Phi patlô thia ba chi. Cha cha ma pachâ ra cha. Cha ba ta kha ho de, kha ho dum he lei ta ma ama va a cha. Kha ho dum he lei ta ma i du go. Kha ho dum he lei ta ma bi a ri yo. Kha ho dum he lei ta ma hlian, hli a su khi yo. Te pachâ ra cha. Kha tlu cha ta ma, a ta ha lei ta ma ra ai do au ta kha tlu cha ta ma i ma lo. Ki mai ma ra mai zo, ai do lei ta ma la thi lai sha. Ai ze pi pan he lei ta ai do lei ma la thi lai thi. Kha tlu cha ta ma, chau phom he lei ta mhia kai sha, i ma lo. Cha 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 ma ra ai o ta ri ba cha. A ta nei lei ta, bi phe li vo an ta, i na ma pa chi na vo hi. Chau pho se ni khei na va tai pathipalôh nam ni ve, li la a khei li va cha, ta za ri va cha. A phei chi va ta ri va cha ve, a thai chi va ta ri va cha ve. Cha cha ma pachâ kha la bi ra cha. Cha ma ta, a ma rai ka cha no, Mara CDF a cha no, hi ho he ta ma ta. Ki mai CDF Mara zo ta, hi ho he ta ma ta, bi ri lei pi. Thla se tla mo lei pi. Chau pho. Chau lei ta ru na pi lei pi. Se pa pho na pi lei pi. Ki mai la cha ta hi. Khe em ha ta thi, thi nga vi. Cha va cha ta ri khei cha kha ve cha ta cha mo la. Chau pho. Chau pho ru na na pi li ra va. Nge pa chi sa li ri va ta cha. Chau ta am cha ri cha cha. A ku dai ti ma ku o. A pa tu dai ti ma pa tu o. Cha di cha am pa tu ku to ta. Am pa tu ku to cha se. Ama ka ne am vo pho to cha, ama ni tam pa ni sa ro, shau shai tla ro am pi, cha la ro rei ka policy cha aw nai ta, rei ka policy cha policy ne cha sa ro eh, a ri khei cha, a di cha, phe, cha thi sua pa ta na sem cha pa sua na, am cha ni a ne to zo ka, bi ri lei pi, a ta khei na ba, bi chi ma ri lei pi, a mei ho hi ta ma bi chi ri ta mo lei pi te hi na, Mara CDF bi cha ta khei ba cha, a vo ri khei ba cha. Cha la, a dai ti zo, ki zo, a pu ti a dai ti ba ra. Cha ba cha ta, ma la he ne a bu khe cha, a rin dai ti a pu khe cha, ma ri lo mo, ma ri lo mo, phe a dai li ba cha, am phau lo mo. Chi tla am pi, a ho ma chi tla ro cha pi ki yo na chi khe ba, a ho ho ma chi tla khe ba, au ka tha zo, a du yi mu zo, sa kha mu zo, ho ma chi tla khe ba. Phe a dei vawng ta, phe phe vi, a ten na ko le cha chi tla am pi. A di cha, a ri pa khei na vawng ta, ri pa hmu na va, hi ta fi la phe tlon ta ri pa hmu na he. Ki me an ta ki me tu he, a phe na la pi ka ma chi ka la ra ka cha. Cha va ta a hau ma chi tla am pi, a hau ma zi tla am pi, a hme a phe ka, ho ti te do ta, pa cha na na pi thi re le he, ho ti te a bi a ri za a hma thi le ta pathipalôh, am ne ka la ra cha. Rei ka ta pa zo le ta. Cha va ta, ama u to no ri ma nge hro, am no to no bi ma nge hro. A ia chu no zo au le to to ka, Mara re ka la ra cha. Hi bi ri ke cha pa lo pa fo to ka, ama hi ka la khai ra cha. Cha va ta, ama mai fo no MDO ho, MDF no ho he ta. Chau fo chi ta, se ni khe na tai ta. Pathipalôh ni ko vo, to ka na. A bi chi zo ri ko vo, to ka na. A chau to ka, ki mai la to ta, ki ma to ta vo ri khe va cha ta. Hi bi ri ti zo he ta. A ki pa, am hau na vawng ta ki pa cha na ka ri va cha ta. A hau ai o ta, a hau a phoi si mei yo ta, a ri khe va cha ve. A hau a phoi si mei cha ba ta, a ri va cha o sa tla vi a. Cha va cha, ki pa sa ni am hau vawng ta. Ki a nge na chi na va, Mara fo zo ta hi ho ma au he. A phoi li na ta ka na, a pa lo au ta au la le ta vo ri va cha ta ka. Ze pi na pa hei than re cha, o vo ri khe va cha. Me, mo la nei. Bian ta tha vo au ki ka cha, am vo ri khu pa lo. Cha vi, cha zi cha cha he la. Na mo i tu va, cha lo e. A video to zo cha se, a video to zo ka sian ta la, sia ka na vo to ve bi mo vo. Ze pi ta, me a dei vi le ta, am fi thi na re ka ta, na vo bu mo vo te ka cha vo ri khe va, a cha e, cha lo e.